Yayi, pangani penepo. Wena ngali mukwati mukwati, tunyake tuwoti. Mukuwasa tuvichi namwe? Pali tunyake tuvichi pali pakuti tokorowekana tu. Twakukorowekana tula. Nyana. Kachezi kala ukanga nthena, ukanga nthena. Chezi. Nthengwe chezi. Chezi, nthena danga. Ndikuva kuti ndikani kandwa. Okay, so para kuti yayi. Nongo la chitemwa kwa ŵako mayo, vichi kuti kiss vichi. Kiss vichi? Imwe mukumanya nthena kiss, kupana kahagi na nakazivinu na kiss mbwe ningamusuzgani. Ayo pera tikuchita kuti tukana. Ya, tiye ndikusambizgeni nkhani iyo. Hey, akumane nawe. Hagi danga. Hagi. Hey. Ahuri bane, ahuri bane. Soti bane. Okay. Madam. Soti bane. Ni tutengesa kwa. Yo kusema sana kwa ni kumwe. Love, I'm not easy to trust, but I need you to be patient with me, patient with me, patient with me. I just got in a bad situation. Surprise! Surprise! Surprise uyu mbu. Surprise! Mbu, surprise uyu. Mwe, nthena nataka yenu ukondwesepo waka mbu. Munikondwesa pa thukuta ili mbu. Ya, ikao kumanya mbwena utaka nipumulepo, kocha uku mbwena. So kocha uku mpaka thukuta ili kumanyika kuthukuta la kuti munthu ukwaocha ili thukuta. Malata ili muka ukumanya zuŵa ili mbu. Ya, ya, usiyo ya ni makora. Thukuta ili nde. To trust, but I need you. Ii, ni kondomu, tiso jini sha ni kondomu nasanga mu trouser, ni vichi? Mu buluku la ine? Mu buluku la imwe, tumona msanga. Okay, nakumbukira. Munyamata la Mangaliso la wakala kabwereka trouser. Mangaliso Junior. Pali munyamata mnyake wotimba chomene bora wakala kabwereka trouser. Kwa chiye, kwa kaka, kwa papa, kwa wera, kwa kwana. So ndiko kuti ndiye wakaleka. Nimufumbenge, utandaula ambani kapizika. Ninga. Masamu mbuni na weso. Masamu mbuni. Vala na asambizi na. Vale, so. Ya, ina masambizi masamu na vala sambizi. Masamu mbuni na weso. Enya na asambizi. Hello. Bobo? Mbuni kuyowoya mafuma uko? Iwe, nakhumbanga kuti uniphalire, chikwati iwe ndiwe takhala nyengo yitali muchibwezi iwe na ine, takhala tayendezgana nyengo zitali. So nakhumbanga uniphalire, chikwati ine pa nafuma sono kuchipatala ŵaniphalira kuti ŵati ndina matenda ine, so ayo yanipulika. Iwe mwanga waka, uchedwa napo nyengo imala. Ine nili yamba ni kale, so nina 5 years. Wati vichi we? Iwe makondomu asi ukakananga? Para ine nkhatenge tigwiriske ntchito makondomu iwe ukakananga, ukanipokanga ukayikanga mthumba. Mwanakazi wane nkamtemwa. Nati wanileke, chifukwa tinasangana matenda. Fambira pa ine. Chipusu, mwanekera. Nalina zaka mwa chipusu. Never, Kakasha, can't stay alone.